Ka jingtoh ba kani ka khlam kawa wan kani. Neibhah da yoo iwa toh kat wa nang mih ki sngi da kani ka jut nang jur ko. Tæ wa da poi kylleng kylleng. Tæ ka sorkar da chim ki measure ki babun kamon contain. Tæ ka yi bang ka jingpynkhreh yong ka sorkar. Tæ ka jingwan yong i ne toh i da tip wa toh ka sorkar da sdang ka u chna ya ka oxygen plant. Hei ta hapoh Yalong. Dang chim por ka sakam 20 sngi yow dep ka tu. Ka bale ka jingemkam toh da emkam i ya ka 108. Neibhah ya ki critical patient na pok kini ki Corona Hospital yong i yow shift cha kiwi tæ wan dang chem jingeh. Ka bale toh kawa emkam toh ka vaccination. Ka jinginject. Neibhah lada em inject i mut dang poi che wa eh. Tæ nga chim kani ka kabu yow kyntu ya kiwi pa kiwi ki nongchong chnong hapoh kani ka district yong iwa toh yow chim kabu ki toh pha inject. Neibhah na kawa 41 hajar kiwa tam kiwa 45 snem chane. Kiwa wan inject toh dang du 14 hajar donhi. Tæ mut ka average dang man ka 36.6 percent donhi. Tæ emkam increase i ya kani ka injection ka jing e tika ha waroh ki chnong ki yong i. Sa kawi wan kawa emkam ka jingklam ka yong iwa toh ka sorkar toh u chim ka kabu yow create ka ya ka Corona Care Center kawa biang. Yow lai u lai cha Laban. Tæ sa kawi wan ka decision kawa chim i kawa pait i toh ka jingemkam yow u lai inject cha ki chnong ki thaw. Katkam wa jingtip wa toh 40 tylli ki center. Na kawi ka chnong cha wi ka chnong ki team kiwa lai. Neibhah u vaccinate. Tæ kani toh ka yi kawa da yi. Tæ kiwa bun wa le ki jingeh kiwa ya chem ka district kini yow ya klam ha ka 8 tarik hapoh ka sorkar ha Laban. Wa em ha ka meeting wa khlieh da u Chief Minister. Tæ ya ka jingem man ki marbam mardih le da review wa toh em ka jingeh. Tæ nga kyrpad ya ki nongchong chnong yow ya kreh shlang kiwa ka sorkar ha kini ki pyrdi kini ki jingeh. Tæ yow jop ya kini ki tæ toh kani. Tæ kani ka lockdown kawa chim poh East Khasi Hills toh haduh ka Monday 5 baje step kut ka. Tangwa kani ka weekend lockdown em hi. Tæ ka jing ya chem wa chnong toh kyntu ki paidbah toh chim ka tika. Kawa ar toh yow regulate ki ya kani ki wedding ki funeral. Neibhah ka jingïap thaw ïap bru toh ka thaw ïa bia toh chem ki toh kawi toh kawa chem jingeh, yow control toh regulate ki ha katkam wa tip ka sorkar notification. Tæ kiwa chnong toh pyntip ki cha ki bor sorkar da em ki bor kiwa violate ïa kani ka protocol kawa da pynmih da sorkar. Kawa sa kawi wan kawa toh kamon u decongest ïa ki yaw ki hat. Wow kyntu le ïa ki driver kari toh u lai ki, u lai chah inject kini bha ki le man kiwi kiwa emkam chah inject, ïa u lai ki passenger wa ym sor sai ki mynstep man kawi.